Na kumna, tingru mei sina ding na kumna, kalum chamlou the, asei tuang program hei kumna, luailou kho. Kadaw sa makmei thei lan special number kummei, latsamei, lusuanmei hei kumna tang makmei ni nai the. Tingzin tu tang pei ganv khou kaikhun khou, ariuna ni kumna, latlu sa suanmei ganv ni kumna, nai bam ta nuh e, twna ni kumna, kaganv gaymei ni phang na pung e, twna ni nge. Kummei thei, taw tuang khung ganv thu, luailou mei ni sw kho, meic guayna, guanglou bam gaymei guayna, takang kha kanei na si tarei kanmei tuang, simrui swloumei tuang taanv khou tei, thuanc kumei tuang dam, ye naimei tuang, lakang sa tak mak bam khwan sini ningtowlou lana, huayney dat khou, kumpui tei the, ariza loumei, khatni nemloumei tei, kumna laalou puni the. Meic guayna kalung ni ning khou rui, kumna makumlou kho. Thuanc kumei ravsuai cross lun, Kapu, Kanac, khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Thuanc ku e, ringcna bammei Ravguangc, Poubauhmei Jisu, nang rui nuhloumei lungc khou sei timei hei champu swmei kai, pupouc swmei, puinei swmei, kaina swmei, tarei kanmei tuang simrui tuang taanv khou khatni mi tuang timei hei guang tak makpui san huayneyloumei tei nkhalouna, sei timei hei nang rui tiguang tangclou thuilouna, gayna katauh gayna dalou the. Ningtow ta suang tei aniu tuang amu ruina suaisamlou kan the. Ningtowna bam khang katow kana nunc khatni phuamlingmei khatni kaning kageymei, ningtowna bam khang tauh gaymei zathaulouna hylouna bammei tei suaisamlou kan the, mei zauzian ta thuanc ku the. Mi na ramh mak ge, mi tuang khung ganv khou ni kaninglou gaymei, kanamna katuang phuamlingmei ruina, kahuat ra lana, lungc gumei tuang panty khou, ryanramei, amanmei, gaytaanv talou kanmei, kumna kata thei, lungc keylou kanmei tuang panty samei timei lam khou, nzianmei kapou kai rui, kama kai rui, kumna kata thei, suan rui, swmei rui, lu gaymei, la gaymei swlou lana, taw thu luailou the, kum khwan sini, meic kathuicna tan tuang chuzaenghmei Bumaengh tei lwmluailou lana, taw ta pat da bam khwan sini, kage naimei gayranmei tei meic kathuicna khou ni tiilou puni khang ni nang khou huayney pi tuang the. Taw thu mi tuang duan hei mbanglou the. Kum khwan sini kage nai ranmei tei aniu khang kage naimei nang thay e. Maansei khang, tiammei khang, daihmei khang, tumei khang, gaymei khang, khatni poutow pouma khang, chana puna phuamling khang, aniu tuang amu khang, oja khang, kage naimei guay na tei nang rui thay e, hei zaeng khou rui. Nsei hei meic kathuicna guangloulou bammei kathuicna khou hei, nang tuang chuzaenghmei tei ni suaihiam buna tiilou o. Mi tuang neihla zaeng gaymei tuang dam hei lung lala towmei kathuicna khou, nang tuang neihla zaeng gaymei chuzaenghmei suaihiammei tei ni tiilou o, twna huayney pi tuang the. Sei takei kanmei tuang duangc guay khou zaylouna ganglouna bammei khou, zay nthuilou bammei Ravguangc Poubauhmei Jisu, ta kanmei khou khatni guang dat nimei ganv guay khou, chuzaenghmei tei nimei tuang kaikhunc khou hei ni, taw khatni tingsaeng kaganv kathuic khou tiilou o twna, nang zanc khou meic tiu mara pi guang kaipat khou, ringcna bammei Ravguangc Nac Mpouh, Kanganv Makmei Zauzian Kaipouc, Jisu Khrista nang zanc khou thuanc ku lana huayney pi tuang the, ni Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui. Amen. Poubauhmei ravsuai, kau khou bam, rui khou kumna taw ni khatni thei khatni tan, thalengmei Jisu, Mariam khatni Joseph zanc tei hei, he Khristianmei kaguayna khang huayney nkhavlou bammei pui Meri, aniu kaguayna khang huayney nkhavlou o. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Meic guayna ta thuanc ku the. Kaikhun zat thu rui ni kumna thuanc ku chuyna thuanc kulou khang kaganv naimei tuang e tiki, tingnei ruina, sw katuakloumei zaeng khou ruina kaikhun zat thu rui ni thuanc kumei tuang lat sa tei kumna kaganv ta laalou mak khe. Kummei sw ki aniu ai kandak zat thu ruina guangloumei kaguay tei ti kumna Ravguangc zanc khou daina thuanc kumei tuang the. Kailuangc zat thu rui ni pary ra nimei tuang ni naimei tuang e ki, hei tini kadaw sa mak khe na kumna kaganv tei tiilou mak khe. Siwai o nunc khou ni special number naimei tuang the. Ti hei khatni kaganv tiilou mak khe. Hei kummei guay tei ti hei, kadaw sa makmei nai pei thei lana sa ta makna the twmei ta kumna tiilou tuang the.